Shalom, selamat pagi ma hubanta haganupan. Paima ijalo hita hata ni Tuhan, dear ibagas tonggo ma hita. Urupi Ham hanami ale Tuhan Jahowa ibagas na manjalohon hata-Mu. Amen. Bapa inang, hata ni Tuhan banta bani sogot on tarsurat bani Job 23 ayat 10. Tapi ibotoh do dalan na hudalani, anjaha anggo iuji au, gabe doskon omas au luar. Naima dasni. Bapa inang hita haganupan, mari kita lihat. Aha do na isobut banta marhite teks ni renungan banta bani sogot on. Job dikenal sebagai orang yang luar biasa tene bani hakristenon. Secara kerohanian, Job on isobut do sahalak na daulat. Bujur, paruhuranni sihabiari Tuhan Naibata, janah isobut do bahwa ipadaoh do dirini humbani hajahaton. Ipadaoh do uhurni humbani hajahaton. Ai ma ia secara kerohanian. Secara kekeluargaan, idah kita bahwa si Job on orang yang sangat diberkati. Idah kita bapa inang, dia mempunyai tujuh anak laki-laki dan tiga anak perempuan. Dob ai secara ekonomi, wow, luar biasa. Lang adong songon ia nini. Halani bani kehidupan si Job, dia mempunyai 7.000 biri-biri, 3.000 unta, 500 pasang lombu, 500 pasang halode boru-boru, buei jabolonni. Secara sosial, boi do hatahonon bahwa dia yang memiliki budak yang banyak, itu hatahonon baik kehidupan sosialnya. Dia yang mempunyai relasi parhasomanon, dikatakan baik anggo kehidupan sosialnya. Bapa inang, tapi kehidupan na luar biasa on anggo secara atap sonari on, boi ma hatahonon bahwa si Job memiliki tolu hal: hasangapon, hamoraon, hagabeon. Hasangapon, hamoraon, hagabeon yang sangat diimpi-impikan orang das hubani panorang on tene. Au ham mungkin sangat mengharapkan kehidupan yang begitu. Tapi bani sada panorang, ini atap kehidupan na ialami si Job on harus berbanding atap pe berputar 180 derajat ketika Tuhan mengizinkan iblis masuk ke kehidupan Job untuk menguji kualitas imannya. Anakni, boruni ai harus mati, artani na mabue ai harus habis, budaknya yang banyak itu harus mati, teman-temannya itu diizinkan atap pe bani panorang ai menyalahkan si Job atas keadaan yang terjadi padanya itu adalah hanya karena kesalahan, karena dosa, dan karena kejahatan si Job yang pernah dia lakukan. Parinangonni juga tidak mendukung si Job, bahkan dia mengarahkan atap pe menyuruh si Job untuk mengutuk Tuhan Allah atas apa yang terjadi padanya. Tapi Bapak Inang, apa ya yang dilakukan oleh Job? Keadaan yang menimpa si Job ai ternyata memperlihatkan bagaimana kualitas imannya. Dong ungkapan na mangkatahon bahwa beriman itu bukan hanya persoalan apa yang terjadi pada kita, tapi beriman itu adalah juga bagaimana respon kita terhadap apa yang terjadi pada kita. On ma homa na ipataridahkon oleh si Job. Berimannya si Job ipataridahkon marhitehon ni reaksini, responni terhadap apa yang terjadi padanya. Dia tidak mencari kambing hitam bani aha na masa bani ai. Dia tidak menyalahkan keadaan atau situasi yang terjadi. Dia tidak menyalahkan orang lain. Masih masa ai bani. Dia juga tidak mengutuk Tuhan atau menyalahkan Tuhan atas apa yang terjadi pada dia. Tapi dia mengimani, manjalohon ai ibagas haporsayaon bahwa ibotoh Tuhan Naibata do dalan na idalani si Job, janah apa yang terjadi padanya itu adalah ujian na iizinkan Tuhan Naibata ase boi ia menjadi seperti emas. Lebih berharga, lebih baik. Bapa inang, mungkin anggo hal on ialami hita, au secara pribadi inggot persoalan roh bertubi-tubi menyerang. Lang pitah harta na bois. Juga tidak anak, hanya anak yang meninggal. Fisik juga harus menderita dialami oleh si Job. Humbani japal ni naheini das hubani pakpak ni uluni isobut mengalami penyakit yang sangat mengerikan. Tapi Job memilih beriman dan mengimani bahwa Tuhan tahu dalan na sedang idalani oleh si Job. Bapa inang, anggo au mungkin akan menyalahkan keadaan. Mungkin mencari orang atau kambing hitam siapa dan kenapa dia melakukan ini padaku. Atau justru mungkin saya akan menyalahkan Tuhan atas apa yang terjadi padaku. Tapi kacamata iman dari si Job ini mangajari au janah mangajari hita on haganupan, bagaimana kita bereaksi atas aha pe na terjadi banta. Buei do na isurahon hita bapa inang i tonga-tonga ni pargoluhan on dapot hita. Diizinkan Tuhan Naibata ai ialami hita, dinikmati oleh kita. Tapi buei do bapa inang hal-hal na isurahon hita belum janah tidak diizinkan itu kita nikmati, ialami hita. Songon hata na mangkatahon, maksud hati memeluk gunung, apa daya tangan tak sampai. Janah buei do homa hal-hal na lang isurahon hita justru itu terjadi. Hal-hal buruk na roh ni mungkin humbani situasi, mungkin orang lain, mungkin juga seperti yang dialami oleh si Job. Tuhan izinkan itu datang dari iblis yang tujuannya bukan untuk mematikan kita, tetapi untuk mempermalukan si iblis. Halani ai bapa inang, perlu kita pakai kacamata iman kita supaya reaksita terhadap aha na roh hu banta tepat seperti si Job, tidak menyalahkan keadaan, tidak buru-buru menyalahkan orang lain, dan apalagi menyalahkan Tuhan atas aha na masa banta. Lang adong na masa banta yang tidak tanpa tujuan yang baik humbani Tuhan Naibata. Mungkin saja Tuhan membiarkan, mengizinkan itu terjadi supaya iblis dipermalukan melalui kita. Jadi ulang talu hita humbani aha pe ujian na diizinkan oleh Tuhan terjadi bagi kita. Tapi mari kita bersama-sama dengan iman kita mempermalukan iblis atas atap melalui ujian yang Tuhan izinkan terjadi bagi kita. Nah, ase boi ai masa, mari kita teladani Job. Job na daulat, na bujur paruhuranni, na padauhkon diri humbani hajahaton, berupaya selalu mendekatkan diri humbani Tuhan Naibata, padauhkon diri humbani hal-hal na lang iharosuhkon Tuhan Naibata setiap hari, setiap hari semakin lebih baik i lobei-lobei ni Tuhan Naibata, sehingga sama-sama kita bisa mempermalukan iblis melalui kehidupan kita. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Tuhan bani haganupan na domma ipaondos Ham bennami. Ajari Ham hanami mampu beriman di dalam kehidupan kami seperti Job. Amin.